ມື້ນີ້ໄດ້ເມນູໃໝ່ ມື້ນີ້ຊິມາເຮັດກິນມື້ນີ້. ຂັ້ນຕອນແລກກໍຕຽມດັງໄຟກ່ອນພີ່ນ້ອງ, ຜ່າຟືນເພື່ອອອຍໄຟ, ດັງໄຟກ່ອນຊິເຮັດກິນ. ໄດ້ເມນູໃໝ່ມື້ນີ້ ເພິ່ນຊື້ມາແຕ່ຕະຫຼາດ ຊິມາເຮັດກິນຕອນເຊົ້າມື້ນີ້. ກໍ່ໄຟກ່ອນ, ຟັນຟືນແລ້ວເພິ່ນກໍຈູດໄຟ ແລ້ວກໍໄປເອົານ້ຳໃສ່ໝໍ້ມາຄ້າງໃສ່ໄຟ. ຕິດແລ້ວໄຟເຮົາກໍຄ້າງລົງໄປໃຫ້ນ້ຳຮ້ອນ. ຂະນະລໍນ້ຳກໍໄປຂຸດເອົາຫົວຂ່າເດ້ບັດນີ້, ຂຸດເອົາຫົວຂ່າອ່ອນໆມາໃສ່ ເພື່ອໃຫ້ກິ່ນມັນຫອມ ໃຫ້ມັນແຊບ. ນີ້ ໄດ້ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ, ມາເຮົາກໍມາລ້າງ ທຳຄວາມສະອາດອອກ, ເອົາຂີ້ດິນອອກໃຫ້ມັນສະອາດກ່ອນເຮັດກິນເນາະ. ລ້າງຫົວຂ່າ ຫົວສີໄຄລົງໄປ. ນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍເອົາມາຫັ່ນ ຫຼືວ່າມາຊອຍ, ມາຊອຍກ່ອນ. ຊອຍແລ້ວເຮົາກໍມາລົງໃສ່ໝໍ້ບາດນີ້, ພວມຮ້ອນເດືອດໆ. ຫົວຂ່າສີໄຄລົງແລ້ວ. ນີ້ເມນູເຮົາກໍຄືຫອຍເຊພີ່ນ້ອງ, ຫອຍເຊ ຫອຍນົກເຂົາບ້ານເຮົາ. ນີ້ກໍເອົາລົງໃສ່ໝໍ້ ພວມນ້ຳຮ້ອນໆນີ້. ນີ້ແຊບແທ້ໆໄດ໋ ອາຫານບ້ານເຮົາແບບນີ້. ຈາກນັ້ນເຮົາກໍລໍຫອຍສຸກ ສຽບໝາກພິກຈີ່ເຮັດແຈ່ວໄດ໋. ຕ້ອງເຮັດແຈ່ວໝາກເຜັດມາຈ້ຳ ກິນກັບຫອຍ. ແຈ່ວໝາກພິກດິບນີ້ ໂອ້ຍ ເຂົ້າກັນແທ້ໄດ໋ກັບນີ້. ແລ້ວຕຳ ຈີ່ແລ້ວເຮົາກໍມາຕຳກ້ອຍບາດນີ້. ແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ກ້ອຍແຈ່ວໝາກເຜັດເຮົາກໍດີ. ຈາກນັ້ນເຮົາກໍເອົາໝາກຖົ່ວເດ້ບາດນີ້ ຕຳໝາກຖົ່ວມາກິນກັບອີກໄດ໋ບາດນີ້. ໂອ້ ມີຫຼາຍເມນູອີ່ຫຼີໄດ໋ມື້ນີ້ໄດ໋. ໄດ້ໝາກຖົ່ວມາແລ້ວກໍຊອຍລົງອີກ, ບໍ່ຍອມຫັກອີກໄດ໋ເພິ່ນ, ຊອຍລົງໂລດໄດ໋, ຊອຍເອົາມັນຈັ່ງແຊບເພິ່ນວ່າ. ຕຳ ຕຳ ຕຳ, ວ້າຍ ລູກສາວນ້ຳຕານກໍຢາກຕຳນຳ. ເພິ່ນກໍມາຊ່ອຍຕຳເພິ່ນວ່າ ມັນຈັ່ງແຊບອະຮ່ອຍເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ໂຫ ສາວຕານນີ້ເຮັດກິນຍາມໃດແມ່ນເພິ່ນຢາກມາຕຳຊ່ອຍໂລດໄດ໋, ສາວນ້ຳຕານນີ້ກໍດີ. ຕຳຫາບ່ວງຫາຫຍັງໃຫ້ເພິ່ນນີ້ໄດ໋, ເພິ່ນຢາກຕຳ. ແຊບບໍ່ນໍມື້ນີ້ນໍ ນ້ຳຕານຕຳໃຫ້ກິນມື້ນີ້. ເອົາ ລອງຊີມ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນຍື່ນບ່ວງໃຫ້ຊີມ ເພິ່ນວ່າ. ແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ອະຮ່ອຍແລ້ວ ລູກນ້ຳຕານເອີຍ. ນີ້ ປາແດກໃສ່ລົງໄປ ເພິ່ນວ່າ ໃຫ້ມັນແຊບ. ເຮັດໄດ້ ໂອ້ຍ ແຊບຫຼາຍ ປຸງໃຫ້ມັນແຊບໆເດີ ເພາະເດີ ເພິ່ນວ່າ. ຊີມເບິ່ງບາດນີ້. ໂອ້ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ ແຊບແລ້ວ ແຊບແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ. ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ ມາກິນແລ້ວໄດ໋ບາດນີ້. ຈອດລັດຕັດຕອນມາຮອດບ່ອນກິນແລ້ວ. ໂອ້ ຄັກ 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 ອາຫານມື້ນີ້ ທັງຕົ້ມຫອຍ ຕຳໝາກຖົ່ວ ແຈ່ວໝາກເຜັດດິບ. ໂອ້ຍ ຈັ່ງແມ່ນແຊບຂະໜາດ ອາຫານບ້ານເຮົາ ຫາທີ່ໃດປຽບບໍ່ໄດ້ອີກແລ້ວ. ນີ້ ກິນແບບອາຫານພື້ນບ້ານ ຕົ້ມຫອຍ ຕຳໝາກຖົ່ວ. ດີນະ ບໍ່ມີປີ້ງປາ